Wel, otta ni dhe'n 22a mis Ebrel, otta ow gwedhen aval Christmas Pippin a wra diskwedhes bleujyow lemmyn. Hag an daffodils yw gorfennys lemmyn, mes an tayberry ow tevi yn ta. An fav ledan, hag omma yw an wedhen aval aral, nag yw meur a dhel ha nag yw bleujyow hwath. Mes yma dew bleujen an gog ena, gans bleujyow anedhi. Ottomma yw pys hweg, martesen y fydh ogas parys mos yn-mes a'ga pottys byghan. Mes yma nebes pys erel, pys mangetout yw an pys ma. Yth yw bos gew yn Kernewek kepar ha dybri puptra, oll dhybri, ha howlvleujen, ha nebes gwedhennow aval genev. My a blansas sprus dhyworth aval Pink Lady, hag yma seyth gwedhen byghan dhymm. Hag otta ow fav ledan.